সুন্নি আলেমর চেয়ারার উজু চাই থাকন মানি আঁর নবীর চেয়ারার উজু চাই থাকন। সুন্নি আলেমর মজলিসত বইয়ন মানি আঁর নবীর মজলিসত বইয়ন। মান জালাসা আলেমান ফাকাদ জালাসানি। সোজা উত্তর। তুঁই আল্লাই ইক্যা ইক্যা সাইড ব্যাট আর নঅ চাইয়্যো। সুন্নিয়তর মইধ্যে আঁরা যে সুন্নি অল হক, চাইর দিন্না, চালিশা, ওরস, ফাতিয়া, শুধু বেদাত কইবো দে। অনগো হুজুর, উগ্গো নয়া ইক্কো হুজুর আইস্যে দে এরি মসজিদত। চেহারা সুরত বঅর সুন্দর, কিন্তু সাপ্তায় সাপ্তায় মাথার উদ্দে অত্যাচার চলে। মানি মাথা আঁচাই ফেলা দে এরি। এইল্যে বউত হুজুর নাই নে, ডাব্বা মালা হঅ, নারকলর মালা হঅ, হুজুরে গুনত্তে অভ্যাস বেশি। বেলেডে জানে আর তারার মাথায় জানে। যেন চুল উড়িলে যেন খোদার গজব নাজিল অর। তই এইল্যা বিষয়, হুজুর নতুন, চেহারা বড় সুন্দর। কোরআনর আয়াত ফরত, লু ফাতার কি অই যার গই। এইল্যে হুজুর অঅলরে যুদি কেনে যাইয়েরেনে, সাধারণ মানুষ ঠেলাগাড়ি ঠেকো, দিনের কাম গর, জবিনের কাম গর, চাষাবাদ গর, খেত খামার গর, হুজুররে কইলে দে এরি, হুজুর, কতা কঅ না। আঁর বাপ্পা মরি গেইয়ে গই, মাও মরি গেইয়ে গই, আঁত্তু গুয়া গরু আছে, বঅর ফালি তুলি বড় গরগি, খাবাই দুয়াইও আঁর মারে বঅর সুন্দর গরি ইজ্জতের সাথে দুনিয়াত্তুন গেইয়্যে। 4 দিনের দিন উগ্গো গরুও যাওয়ার আইয়ের একখানা ইসালে সওয়াব গইত্যাম। কইদ্দু হুজুর কি কঅ? ইয়া, রিকশা চালাত দিয়ে বে, একরা মরিচ খোঁড়া ঘরত দিয়ে বে, হাতে গুজর দে। হুজুর কা দুখবে। আঁর বাজান অল দুনিয়াত আছে নে গেইয়ে গই কইত পারি না। এ ডাব্বা মালাই বিয়ে। হ্যাঁ? নারকেলের মালা। উইতে তো গো বালছাল মানুষ, খেতিত কাম গরে দে মানুষ, খেতি কোলা গরে দে মানুষ। ওই মলই উদ্দু কিতাব উগ্গা মেলি, চাইর দিন্না কিতাবত নাই। উইতার তো আইয়ের ঠাডারা ফরি গে ফান অইয়ে নি। চাইর দিন্না কিতাবত নাই। উইতা হঅ দে, তোর ডাব্বা মালার কথা ভরি, কি চাইর দিন্না কিতাবত নাই। খাইতে খাইতে গেঁড়ি রে তোর গর্লি। এখন আঁর বাপের মান সদর হিসাবে 4 দিন, মার 4 দিন না গরি মশুক আনি জরাই দিয়ে, তোরার ওয়াবি মাদ্রাসা বেদাত কই দেন, এক ডেকচি ভাত দিয়াইলে ভাত তো খাই খাই ডেকচি উদ্দো বেচি খাই ফেলাই দে। এইল্যে হাজার হাজার ফমানো ফুতের ফুতাইন, খাইয়্যের বেদাত কইয়্যে দে না, কিন্তু গলাইতে 1 মিনিট দের গইর্গে না, পয়সা খাওয়ার নেই। খাইয়েরে গেড়িরে এত্তর গরি মাইক্কোতাই ঘত্তর গত্তর। চাইর দিন্না বেদাত, সম্মিলিত মুনাজাত বেদাত, জানাজার পরে মুনাজাত বেদাত, একখানা নবীরে সালাম দন বেদাত, জুলুস গরন বেদাত, ফাতিয়া দন বেদাত। হুজুর, একখানা আল্লাহর ওলি মাজার জিয়ারত, কিল্লাই যাইতা? কিল্লাই যাইতা? ইন্দিত্তুন কি ডাইরেক্ট আল্লারে ফাআন যার না? হেঁডে কিল্লাই যাইতা? মাজারত কিল্লাই যাইতা? ঘরত্তুন বাড়িত্তুন কি আল্লারে তোয়াই ফাআন যার না? তো তুই জেলখানাত গলি যদি উকিল কিল্লাই ধরিবো? তুই ইন্দিত্তুন ডাইরেক্ট বারে যাতি। ও কথা আঁরে ইতারা গলাই দিয়ে, তুই কথা ইন্দি বার গর। হত চিটিং ওডা। গইত্যে বিয়া গুনাহ দাদু গইল্যে। ওয়াবতাগু ইলাইহিল উসিলা, উসিলা ইয়ান দে লাগে, ইয়ান আল্লায় কোরআনত ফিটিং গরি দেন না। বড় গরি হন, সুবহানাল্লাহ। আল্লায় এগুন বুঝিবার তৌফিক দঅ। এক্কান বড় গরি হন। তইলে সুন্নি অল, আগের যুগর মুরব্বি অল আঁরারে জিয়ান নিয়ামত দেখাই গেই গই। আইয়্যো, আইয়্যো না ভাই। ফেট সামালন বড়। ইবো সারি ফেলো না। যন, যন। টেবিল সাজাইন্যা আছে। আঁরে এক গ্লাস ফানি দঅ। চা তো ফেলা যুদ্ধ বেজে বেজে গিয়ে। সালাতুনিয়া। এরে কি দরুদ শরীফ লে মারপিট চলেন না? কবুল অইবো দিবে। আসমানে।